بلوچی دربرجاہ ءَ وش آتکے۔ بلوچی انسٹیٹیوٹ میں خوش آمدید۔ Welcome to the Baluchi Institute. Our today's session is about background of the Baluchi. Baluchi is the language of the Baloch nation, spoken in Pakistan, Afghanistan, Iran, Oman, Gulf, Bahrain, Turkmenistan, Africa, and many other countries of the world. The linguist has linked Baluchi to the Iranian group of Indo-European languages. As per linguist opinion, many sounds and words of Baluchi language are closer to the Sanskrit, Avesta, and Median languages. Similarly, its resemblance to Sumerian and Akkadian languages has also been found. But since other languages of its age have died out, Baluchi has the status of an ancient language among modern languages. But due to the lack of government patronage, it has not been able to get the place it deserves in its own provinces. مروچی ءِ سرحال ایں بلوچی ءِ پژدر۔ بلوچی بلوچانی زبان ایں ءُ پاکستان، ایران، اوگانستان ءَ ابید مزن ہور، عمان، بحرین، ترکمانستان، افریقہ ءُ دگہ بازیں ملکاں گپ جنگ بی۔ زبان زانتاں بلوچی ہند یورپائی زبانانی ایرانی گروہ ءَ گوں ہمگرنچ کتگ۔ زبان پولانی لیکہ ءِ ردا بلوچی ءِ بازیں توارے ءُ لبزے گوں سنسکرت، اوستا ءُ مادی زباناں نزیک ایں ءُ بازیں لبزانی ہمگونگی گوں سومیری ءُ اکادی ءَ ایں۔ بلے چشکہ آئی ءِ ریچ ءِ اے دگہ زبان مرتگ اَں، پمیشکا ماڈرن زبانانی تہا بلوچی کوہنتریں زبانے ءِ جہت ءَ زانگ بی۔ بلے سرکاری سرپرستی نہ رسگ ءِ سوب ءَ بلوچی ءَ وتی جند ءِ ملکاں ہم مزنیں جاہ ءُ بستارے نہ رستگ۔ آج کا موضوع ہے بلوچی کا پس منظر۔ بلوچی بلوچوں کی زبان ہے جو ایران، پاکستان، افغانستان، خلیج، عمان، بحرین، ترکمانستان، افریقہ اور دنیا کے دیگر بہت سے ممالک میں بولی جاتی ہے۔ ماہر لسانیات نے بلوچی کو ہند یورپی زبانوں کے ایرانی گروہ سے متصل کیا ہے۔ لسانی محققین کا نظریہ ہے کہ بلوچی زبان کی بہت سی آوازیں اور الفاظ سنسکرت، اوستا اور مادی زبانوں سے قریب تر ہیں۔ اسی طرح سمیری اور اکادی زبانوں سے بھی ان کی مشابہت معلوم کی گئی ہے، لیکن چونکہ اس کی ہم عمر دیگر زبانیں معدوم ہو چکی ہیں، سو جدید زبانوں میں بلوچی کو قدیم زبان کی حیثیت بھی حاصل ہے۔ لیکن سرکاری سرپرستی نہ ملنے کی وجہ سے اسے اپنے ہی صوبوں میں وہ مقام نہیں مل سکا ہے جو ملنے کا حق رکھتی ہے۔ Thanks for watching this video.